Aruhe panḓera pomurari wetu Worukoze Ohakaere, ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo. Mupuratene, ndino mo kaenda puna ami Mitiri ya rire ohonge mumbu, onganda yetu ndji ya rupupa rwa komingondo yovakuru. Ndino puna onongo yozonongo Mitiri wa kwaterwe i Wandjai, matu katara komuti mbwi otjiraura. Indjo nguno omundu omukwendjandje, indjo nguno Mitiri Wandjai, u tu tarere kepura ndino. Komuti mbwi otjiraura ku nehongo enamuinyo, omundu ku wa sokurihongera nu nokukengeza. Otjiraura omuti mbu rira otjihapuka moruveze rwourumbu poo oruveze rwokuni. Ovandu tjiva momuinyo ve ri nao, ve yenena okunyomoka nawa moruveze romutenya. Mena rokutja otjiraura otjo katji hapa kutja otjini, katji na mize, otjo ondikameno yatjo i ri kombanda omuti warwe, nu tjinene omutati. Otji pe na ovandu vemwe mbe kara nondikameno kombanda omuinyo womundu warwe, nu owo ave nyomoka okukapita omundu ngwi ku va zikamena, oku ve ri momuinyo. Otjiraura katji na mize, ovandu vemwe noho kave na mize mokuhupa nokukaenda, ve rekareka komundu warwe mehupo na mokukara. Otjiraura tji hapa kombanda omuti omunene, nandarire omuti omunene omutati mbu ri momuvanda, mu mu suva ovandu, mu ve suva tji ve novitjitwa monganda, arire kutja ve te, nu tji tja vete atji zepa omuti mbwi au koka au kukuta. Pe ri nao momuinyo. Mape ya ove o rire omuzire omuwa ketundu roye. Mape ya o rire omuzire omuwa kotjiwaṋa. Mape ya o rire omuzire omuwa kominyo yovandu. Posi ya eyuva rimwe momuinyo woye maku ya omundu umwe, a hupu kombanda yoye, a hupu move, e ku nyono, e ku tukutura, o ha karire ove, e ku pitisa movandu voye, e ku pitisa movandu wotjiwaṋa, e ku pitisa movandu mongaramuinyo, o ha karire ove, o zukuka poo o koka, mena rokutja move mwa hita omundu warwe. Ovandu oku ve ri mbe ri nao, mbe yenena okutjita kutja u kukute o ha rire ove. Otjiraura, tji mba zu nokutja tji kukutisa omuti warwe, oo mba zu kutja omundu umwe ma yenene kutja u kukute, tji mwa utu okuhupa pamwe mouye umwe nai uriri, e ku yeta petotora kutja u kukute, o ha rire ove uriri, o kukuta, o ha i komurungu momuinyo, o he ritungu, tjandje nangwari wa vetwa otjiraura. Ovandu vemwe ve ri tjimuna oviraura. Otjiraura tji tjita kutja ozondjou ze ye monganda, orondu otjiraura tji nana ozondjou. Pe ri nao momuinyo. Mape ya o hupu nawa uriri otja omundu, posi ya eyuva rimwe mamu ya okukara omundu momuinyo woye, omundu ngwi tji ma utu okukumemena ovanavita, a utu okambani ohona onene, mu maku tu ovandu mbu mave ku tondo, o kara novanavita. Otjiraura tji na omangongwa, owo mbu mave sasanekwa kovanavita. Tjandje nangwari move mwa hita omundu ngwe ku randisa kovandu kutja kaove omundu, kaove, ko sokuhupa pamwe novandu. Ovandu oku ve ri mbe ri nao. Nangwari tjandje omundu ngwa veta momuinyo woye, nu rutenga tji ma vete momuinyo woye, rutenga eye me ku tura kombanda yoye, a sepi imbi mbi ri move, a tjiwa avihe pendje nomoukoto. Ove tji mamu haṋasana vyomuinyo, mo ngarasi wa muna epanga ewa, nangwari wa muna omundu ngu me ku sepi, tji ma utu okuungurisa oviṋa mbi kokukuta ovandu mokambani ye kutja ve ku tonde. Ovandu ve ri nao momuinyo. Posi ya otjiṋa tjimwe, otjiraura tji koka tjinangara omuti mbwi wa koka. Omuti mbwi tji wa koka, tji wa kukuta, otjiraura tji koka pamwe nomuti mbwi. Okutja momuinyo, ovandu mba ovisepa mbi ndu poo mba mbe rekareka kovandu varwe, ngunda mave ngarasi mave ku nyono, kave tjiwa kutja nangwari mave susuparisa ominyo vyawo mokuhupa. Orondu otja tji mo susuparisa omuinyo womundu warwe, owoye tji mau susuparisiwa nomayuva woye tji maye susuparisiwa. Otjiraura ovikurya oviwa kovinamuinyo moruveze romutenya tji wa tu. Ii, mape ya omundu ngo ngunda a vete move nao, a kakara nokauwa ke mombatero imwe ndji ma yandja. O ha muna ayo tji ya momuinyo okutja opuwo otjiraura we ya kutja me ku kunyona, posi ya a kakara norupa rumwe ndu ma nyanda move kutja u rire ove. O ha zembi nohapata omuvero mbo noho mokutarera mondovi ndjo omeho ndo. Otjiraura katji na zondwi. Okutja ku nao otji tji hupa uriri nao, nohimwa kutja noho otji za pi. Noho okuhupa kovandu vemwe ve ondja nao, o himwa kutja omundu wa hezera mondovi iṋe kutja me ye kukara mba, posi ya tjandje nangwari wa ondja omuano mbo. Nu indi ri ehongwa omundu ndi wa isa kotjiraura mokukonḓonona kutja mu novandu vemwe oviraura. Ovandu vemwe oviraura. O hupu nawa, posi ya korusenina o ha karire ove, mena rokutja kove kwa veta otjiraura. Nu otjiraura kutja tji sora okunyona omuti, tji veta komuti ouni, nu omundu kutja ma sora okukunyona, rutenga u sesura imbi mbi ri move avihe vi tjiwa, tjazumbo ookukunyona kutja o ha karire ove. Ehongo ndi mba konḓonona okuza kotjiraura kutja ove na ami tu tjiwe kutja momuinyo mu novandu mbe ri otja oviraura. Okuhepa uriri. Nambano tji u vanga, ove ndino mo tokwa kutja u tomune kembo, poo u vanga okusubscribe komurari wetu mbwi Ohakaere, ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo, kutja ove na ami tu rihongere ko omahongwa omanahepero momuinyo. Orukoze rwa tuka.